Manifesto tutani. Njakoya. Njakoya. Njakoya yasya wonosa kĩvĩla. Ii. Nũkwona Akenya me very stressed. Ii. Na mesilĩtye mũno, by the way. Mesilĩtye mũno. Akenya nĩmasembetie mesilya mũno. Nũndũ wa refresh. Akenya onthe. Mũkenya akaandĩka Akenya namba yake ya kĩvandĩ, resident yake, na valũa akaandĩkĩwa nĩ simu. Akenya onthe, vandũnĩ va myei ĩtatũ ĩtanathela, makathi outing. Eh? Out va? Nĩwe ũkasakwa. Nĩwe ũkasakwa. Amatwaye out. Wajackoyah yasya Akenya makathi outing. Na Kenya ĩkatiwa njeshi. Eh? Akenya. Ai, ai. Kau asoma va? Kwani manifesto ya mwana wene vera? Manifesto ya Wajackoyah na vala mũke ũmĩsoma, ũmĩsoma manini mwe. Ye kala kani ya zine kala kamina ya nduthi. Ya, kena ibanda vangi. Aye, iketha, iketha. Iketha, iketha, iketha vangi. Ĩĩ. Yu na ongela vau ĩndĩ ũmanya Akenya. Ĩĩ. Makathi outing. Outing onthe, pũka refresh. Nĩwe ũkathi outing. Ĩĩ, we, yu na kĩveti kyaku ũkasya we wandĩka South Africa. Ĩĩ. Sawa. Bata ndũketie mbesa. Kata, eh? Vala, vala, vala ũthi kũkoma, vala. Na we thi na jau. Nĩ ngĩtũ ĩmwe ĩvefea. Ya. Ĩĩ, ndeke syonthe iketha syĩ mbisĩ kũũ. Ĩĩ. Yĩsĩ andũ, ũkoka ũkaandĩka vau. Ethe katani ũkasya ndothi. Ĩĩ, akaandĩka akathi. Wajackoyah nake, kangesi akaiva. Ziko ta Wajackoyah. Kangesi Wajackoyah nake, nũndũ nĩ president. Kangesi Jamaica. Jamaica. Of course. Eh? Akena na president wa Jamaica. I want wanna kumaya. Yani, ndikwĩkwatya kana no twa Mũkenya out nza. Aketekela ũsio kĩngĩ wa Kenya. Memo masyoka. Memo masyoka, lakini nyie ni believe ya kama kũthĩnĩa mũingo. Kũte kũthuya Kenya. Kũte kũthĩnĩa wa Kenya. Kũte kũthuya Kenya. We mũthii Kenya, nĩ thĩna. Ũte mũthii, nĩ thĩna. Ũka vothi ũkathĩnĩa mũingo. We kũ katikati, nĩ thĩna. Ĩĩ. Ũkekata. Ndio kathini yakwe ya Alizi mwewa. Kana kwe ya akina Angineta. Akina. Ũla wa Saudi Arabia. Wa Norway etawa ata? Wa Germany ni. Eta wa Louis Mwende. Sara. Saende Sara wa Norway. Sara wa Norway. Eh, na tu ijo, atu ije the go tu ikiti. Eh, atu ijo utu. Muzani yoze na gezi ai. Umano ina kendete piu. Kindete kina Wajackoyah. Atwambe tuza kwa Wajackoyah, atwambe tuthi outing. Oni ata, eh? Mwe outing? Eh, outing. By the way, muzani eto nakomanite na Wajackoyah. Niki? Nita mana yimwe. Niki? Na mungi nake. Nakomana nake we? Oh. Muzani yoze? Aiye. Inakomanie nake kwa garden. Tuna nake? Ninakomanie nake, eh. Anokie na kina kamwana Onesi. Anokie squad we, squad ya mina almost mina thanthatũ mũonza vandũ vuo. Nye kangotavie maka, nye garden. Jesu kwa specific ina inau. Nunu niingia na andũ ingĩ mpaka ngauma nduka. Katuma ũyũ. Timu ya Nguno ĩnambie kwona oka na sikuandi andũ kĩndũ 10. Ye, Nguno kwanza kotethi, nethi yetha security yake kai. Ii. Yo. Nguno eka ka security cabinet. Cabinet. Eh, Nguno eka cabinet. Kikosi. Kama angetha na minister mangĩ. Ii. Okĩte na ũwe. Akina Mbenjo Veronica. Ena, eta Pate Mweshi. Pate Mweshi na akina Moni Oku. Nye for the first time. Manyi ni zingi mumero wori ne oga. Na zingi mu. Era Kimson Kimu amba makawa. Kim, ana, Kimson Kimu aga. Aza wathi zu twathoka wa Maria. Anatongie. Oh. Kala, kala ka ũneneu. Oh. Kala ka ũneneu Kimson Kimu. Aka, kala bula. Kala ka ũneneu, kala kavula. Kauzi Kimson Kimu nake anatongie kuna veto, neno ngia nake. Anatongie. Ni saa 10 na nusu na yambia ngulia, eh. Ni saa ziana. Ngulia, posia ni wini. Nĩnzĩe wona ĩ. Eh? Carol Martha yina. Zive ũndũ ũnainie we. Nũnesi ũsũngĩthie mũno we. Ĩĩ. Nesa kwona kala kalivu kwanza kaũmĩĩtie ũme mũno. Kala kavula. Ĩĩ. Nĩ kana maũmĩisye we. Haina problem. Anyway, Ngai nĩ mũseo. Tambanĩtie one by one, one by one. Haisa haya kũmina, kũmina, eh? Kabisa, kabisa, mwĩthikĩse, sa ya lũmya kĩtũmĩte mbone na kwa Jarvis Kĩmũye mwana na Wasyoka. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja.